ལགས་སོ། ད་ནི་དང་ཅིག་བཛྲ་གུ་རུ་འདི་བཀའ་དྲིན་ཆེ་དྲགས་ཨིན་པས། ལགས་སོ། ད་ནི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ལུ་ཏེ་ཁོ་ལུ་བཀའ་དྲིན་དྲན་དགོ་པས། འབད་བ་ཅིན་བཛྲ་གུ་རུ་བྱོན་ཏེ་ར་བཀའ་དྲིན་དྲན་དགོ་ལགས། ལགས། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀྱི་ཏེ་བྱིན་གྱིས་བྱིན་རླབས་མཛད་དེ་གིས་ཏེ་ཁོ་ར་བ་ལྷག་འདི་ཏེ་ཞབས་དྲུང་ཁོང་གཉིས་བ་ལྷག་འདི་ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་དྲགས་གཞན་ག་ནི་ཡང་མིན་འདུག། ད་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ར་གྲུབ་ཐོབ་ཚུ་གིས་ག་དེ་སྦེ་ལྷག་རུང་ཁྱད་མེད་ལགས། ང་གིས་རྐྱེན་སྦེ་ཞུ་ནི་མེད། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨ་ལུ་ད་ལྟོ་ལས་གསར་པ་བློ་སྦྱོང་ག་ནི་མེད། དེ་ལས་འདི་ཚུ་གིས་བཛྲ་གུ་རུ་རྐྱངམ་ཅིག་གིས་སངས་རྒྱས་ནི་ཨིན་ཟེར་མི་འདི་ཚུ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་སྔགས་ལུ་འདི་དགོ་པས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ད་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ད་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར་ར་འགྱོ་དགོ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། ལགས། མནོཝ་མས། ཏེ་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར་འགྱོ་དགོ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། ད་ལོག་ཅི་ར་ཞུ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན། ལགས། ཏེ་ད་ཁ་བཏང་ནི་ཅིག་ར་ཨིན་པས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ལ་ལུ་གིས་ལྷག་ནི་འདི་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར་ལྷག་མི་ཅིག་ཡོད་ལགས། ལགས། ཏེ་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར་ལྷག་ནི་ཡོད། ཏེ་ལྷག་མི་འདི་ལུ་རྐྱེན་བྱས་སྦེ་ཞུ་དེས་མེན་ལགས། ཏེ་ལྷག་པ་ཅིན་མ་གཞི་ང་བཅས་ར་ལྷག་པ་ཅིན་ཨ་ནི་སྦེ་ལྷག་ནི་འདུག་མས། ཏེ་ཁོང་གི་ཁུངས་དང་འཁྲིལཝ་ད་ལུ་ཨ་ནི་སྦེ་ལྷག་ནི་འདུག་མས་ཟེར་མི་དྲན་གསོ་ཅིག་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་འདི་ལུ་ཧཱུྃ་འདི་ལུ་འདི་ད་ལྟོ་ཨ་ནཱ་གི་སྐབས་ལུ་འདི་ཨ་ཡ་ཉི་ཟླ་ཡོད་ལགས། ལགས། ཏེ་མ་གཞི་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་འདི་ཧཱུྃ་འདི་ལུ་ཉི་ཟླ་ཡོད། མཇུག་མཇུག་གི་ཧཱུྃ་འདི་ལུ་འདི་ཉི་ཟླ་མེད་ལགས། ཐམ་ཐམ་ས་ར་ཀླད་ཀོར་ཅིག་ར་ཨིན་ལགས། ལགས། དེ་ལས་གཏེར་ཤད་སྦེ་རྐྱབ་མི་འདི་ཤད་ཀྱི་ཚབ་མ་སྦེ་རྐྱབ་མི་ཅིག་ཡོད། ང་བཅས་ར་བོད་ལུགས་ཀྱི་ཤད་ཀྱི་ཚབ་མ་འདི་གཏེར་ཤད་གཏེར་ལས་འཐོན་ཏེ་འབད་བ་ཅིན་ལགས། དེ་མེནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་རྣམ་བཅད་འདི་རྐྱབ་ནི་མི་འོང་ལགས། ལ་ལུ་གིས་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེརཝ་ད་དེ་ལས་རྣམ་བཅད་རྐྱབ་བཞགཔ་མས། ཨ་ནི་རྣམ་བཅད་འདི་ནོར་བ་ཨིན། ཡང་ན་ཤད་ར་རྐྱབ་ཡང་ན་གཏེར་ཤད་ར་རྐྱབ་ལགས། ཏེ་ལྷག་ནི་འདི་མེད། ད་ཤད་འདི་ལུ་ལྷག་ནི་མེད་དོ་བཟུམ་སྦེ་གཏེར་ཤད་ལུ་ལྷག་ནི་མེད་པས་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་གི་སྐབས་ལུ་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་མི་ལྷག་དགོ་ནི་ཅིག་ཨིན་པས། འདི་ནང་ལུ་རྣམ་བཅད་འདུག་པ་ལགས། ལགས། ཨིན་རུང་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལྷག་དགོ་ནི་ཟེརཝ་ད་ལུ་མ་གཞི་གི་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་པས་ཟེར་ཁུངས་ཞུཝ་མས། ཏེ་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་ལྷག་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་གྱངས་ཁ་མ་ཐོབ་མི་མི་གིས་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ཟེར་རྐྱངམ་ཅིག་ལྷག་མི་བདེན་པ་སྦེ་ཞིནམ་ད་ཡང་ཉོ་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ཀྱི་ས་བོན་ཨིན་ལགས། ཧེ་མ་གི་འདི་ཨོཾ་སྐུ་ཡི་ས་བོན་ཨིན། ཨཱཿགསུང་གི་ས་བོན་ཨིན། ཧཱུྃ་ཐུགས་ཀྱི་ས་བོན་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ས་བོན་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ཡང་གི་ཉི་ཟླ་གོ་ཟེར་མི་འདི་འདི་ཨིན། བཛྲ་ཟེར་མི་འདི་རྡོ་རྗེ་ཨིན། ཨ་ནི་སྐྱེ་བ་མེད་པའི་ཆ་ལས་ཨིན། ཆོས་སྐུ་ཨིན་ཡ་ལགས་ནི། དེ་ལས་གུ་རུ་འདི་བླ་མ་ཨིན། ཨ་ནི་ཏེ་སྤྱི་བོའི་དབང་ལུ་བཏངམ་ད་ལོངས་སྤྱོད་རྫོགས་པའི་ལོངས་སྐུ་ཨིན་ལགས་ཁོ། ཏེ་པདྨ་ཟེར་མི་འདི་ད་ཁོ་ང་བཅས་ར་གི་ཕར་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་རང་མདངས་ཏེ་གསུང་པདྨའི་རིགས་སུ་ཤར་བའི་སྤྲུལ་སྐུ་ཨིན། ཨ་ནི་གུ་རུ་པདྨ་འབྱུང་གནས་ད་ཁོ་ར་ཕར་མེ་ཏོག་པདྨ་ནང་ལས་འཁྲུངས་འཁྲུངསམ་འབདཝ་ད་ལུ་པདྨ་ཟེར་ད་སྤྲུལ་པའི་སྐུ་གི་པདྨ་འབྱུང་གནས་ཀྱི་དོན་དག་ཨིན་ལགས། ལགས། སིདྡྷི་འདི་དངོས་གྲུབ་ཨིན། ཏེ་སིདྡྷི་འདི་དངོས་གྲུབ་ཨིན། དངོས་གྲུབ་འདི་མཆོག་དང་ཐུན་མོང་གཉིས་ཀྱི་དངོས་གྲུབ་ཨིན། ཁྱོད་ར་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་ད་ཕྲིན་ལས་བསྐུལ་བ་ཨིན། ཕྲིན་ལས་འདི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཁོ་ར་ལུ་བསྐུལཝ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་སྐུ་དང་གསུང་དང་ཐུགས་དང་ཡོན་ཏན་ཏེ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་འདི་ཚུ་ག་ར་ད་རང་ལུ་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ར་ཁྱོད་ཀྱིས་བྱིན་རླབས་གནང་དགོ་ཟེར་མི་འདི་གི་སྐུལ་མ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར་མི་འདི་ལགས་སོ། ཨ་ནི་ཅིག་ཨིན་ཟེར། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ད་རུང་ཚར་གཅིག་ལགས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ། བཛྲ་གུ་རུ། བཛྲ། བཛྲ། ཨང་ལགས། བཛྲ་གུ་རུ། བ་དང་ཛ་འདི་གཅིག་ཁར་སླབ་དགོ་མས། ཨིན་ལགས། ཛ་གསོག་མི་ཨིན་ལགས། ཕར་དང་ལྟོ་ཡང་ཉོ་ལགས། ལགས་སོ། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་ བཛྲ། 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 ར་མ་འདི་གི་གསོག་ཡོད། ར་འདི་ཏེ་གསོག་ཡོད། ར་སྦེ་ར་སླབ། ཨང་ལགས། གསོག་ཡོད། བཛྲ། ལགས་སོ། ཨང་ལགས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ། བཛྲ། བཛྲ། ཨང་ལགས། གུ་རུ། གུ་རུ་པདྨ། ད་པདྨ་ཟེར། པདྨ་ལགས། ལྷག་མི་འདི་རྒྱ་གར་པཎྜི་ཏ་འདི་ཚུ་པདྨ་ར་ཟེར་སླབ་མས། ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལྷག་ཐངས་འདི་འབད་བ་ཅིན་པདྨ་ཟེར་ལྷག་དགོ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་པས་ཟེར། དེ་ལགས་སྦེ་སོ། ད་ཞུ་ནི། ང་བཅས་ཀྱི་བརྗོད་སྒྲ་པདྨ། པདྨ་ཟེར་ད་ལུ་ང་བཅས་བོད་ད་འབྲུག་གི་འདི་པ་དང་པེ་ར་ཟེར་ད་བ། ཨོ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ལྷག་ད་ལུ་ད་པདྨ་ཟེར་འདི་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་མི་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ལྷག་ལུགས་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། ད་ལེགས་སྦྱར་ཁོ་ར་གི་ཕར་ནང་ན་ལུ་ར་ཛི་ཀམ་ཅབ་སྦེ་སྦེ་བཏགསཔ་ད་འདི་པདྨ། པདྨ་ཟེར་མི་འདི་ར་ཨིན་པས་ལགས། པདྨ་ཟེར། ཨང་ལགས། སིདྡྷི། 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 སིདྡྷི་ཟེར་གཅིག་ཁར་སྦེ། སིདྡྷི། ད་ཕར་ཡར་མགུ་ཏོ་ཡོད་མི་འདི་གསོག་མི་ཨིན་ལགས། ཕར་དང་ལྟོ་ཡང་ཉོ་སིདྡྷི། དེ་ལས་དྷི་ཟེར་ཨིན་ ལགས། ལགས་སོ། ཧཱུྃ་ཟེར། ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ། བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ། པདྨ། སིདྡྷི། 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 ཨང་ལགས། སིདྡྷི། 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 ཧཱུྃ། ཨང་ལགས། སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ཨང་ལགས། ལགས་སོ། ད་རུང་ཚན་པ་ཅིག་མཇུག་ཅིག་ལགས། ཨོཾ་ཨཱཿཧཱུྃ་བཛྲ་གུ་རུ་པདྨ་སིདྡྷི་ཧཱུྃ་ཟེར། ལགས་སོ། ད་མ་གཞི་མཁན་པོ་གིས་གསུང་ནི་གསུངས་ཏེ་ད་ང་ར་ཁ་ཐུག་ལུ་དོགས་པ་དུམ་གྲ་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ག་དེ་སྦེ་སླབ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་བརྒྱ་ཆ་ལས་ཕྱེད་ཀ་ཕྱེད་ཀ་ཕྱེད་ཀ་གིས་ལ་ལུ་གིས་བཛྲ་ཟེར་དེ་སྦེ་བརྗོད་སྒྲ་གསུངས་མི་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་འདི་གིས་འགལ་བ་མེད་ག་ལགས། ཏེ་ཧེ་མ་བླམ་འདི་ཚུ་གིས་ཡར་ལས་མར་རིམ་པ་འདི་ཚུ་རང་སོ་སོ་གི་སློབ་སློབ་ལས་སློབ་བརྒྱུད་དེ་སྦེ་དབང་ལུང་ཁྲིད་གསུམ་མན་ངག་ཡོད་མི་ཆ་ཁྱབ་ལུ་འདི་འགལ་བ་ག་ནི་མེད་ག་བྱིན་རླབས་ལུ་ལགས། ལ་ལུ་གིས་བཛྲ་ཟེར་ན་འདི་འདི་འདི་མེ་ར་ན་མེ་ནི་མེ་མེ་ན་མོ་ལགས། མཁན་པོ་གིས་གསུང་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་བཛྲ་གུ་རུ་ཟེར། ན་དང་ཉ་འདི་མིན་འདུག་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་ད་གྲུབ་ཐོབ་ཀྱི་གྲུབ་ཐོབ་ལུ་ཏེ་དབང་བསྐུར། གྲུབ་ཐོབ་ཀྱི་གྲུབ་ཐོབ་ལུ་ཆེ་བའི་ཤེས་མན་ངག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རང་རང་སོ་གི་བདེན་པ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་རྟོགས་པ་ཀློང་དུ་ཡར་སོ་ནི་འདི་གིས་ཏེ་བླམ་གྲུབ་ཀྱི་ལས་བཟུམ་འདི་ཏེ་ད་རེས་མཁན་པོ་མོ་ལགས། ལགས། ཏེ་དེ་བཟུམ་འབདཝ་ད་ལུ་ཁོང་བཟུམ་དུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཁྱད་མིན་འདུག་ལགས། ལགས། ཁོང་ལུ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཐང་སྒྲ་གྲགས་སྟོང་སྦེ་སྐུ་སྣང་སྟོང་སྦེ་ཏེ་ཐུགས་རིག་སྟོང་སྦེ་ཤར་ཡར་སོ་ནི་འདི་གིས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་སྒྲ་གཞུང་དང་འཁྲིལ་སྦེ་སྦེ་ཡར་འགྱོ་བཅུག་པ་དེ་སྦེ་འགྱོ་བཅུག་པ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་བཛྲ་ཟེར་ལྷག་དགོཔ་འབད་བ་ཅིན་ཡང་ན་དེ་ལས་བ་དང་ཉ་ར་འོང་དགོ་ཕར་ལུ་ལགས། ལགས། ཡང་ཅིན་མེན་ཏེ་བ་དང་ན་སྦེ་ར་འོང་དགོ། ཉ་དང་ན་གང་རུང་འོང་དགོ་ལགས། ཨ་ནི་ཕར་བནྡྷ་ཟེར་མི་ཅིག་ཏེ་ཡོད། བནྡྷ་འདི་ཡང་ན་ཐེག་པ་ལུ་ཡང་འོང་། ཡང་ན་བཅིང་བ་འདི་ལུ་ཡང་འོང་ལགས། ཨ་ནི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཕར་ལུ་ཏེ་བཛྲ་ཟེར་འདི་ཏེ་བཛྲ་ཟེར་མི་ཅིག་དོ་རུང་ཐེག་པ་ལུ་གོ་རྒྱུ་ཅིག་ཡོད་ཡོད་ནི་འདི་ལགས། ད་དེ་ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ད་ལྟོ་སྐབས་ལུ་འདི་བཛྲ་ཟེར་མི་འདི་རྡོ་རྗེ་ཨིན་པས་ལགས། འགྱུར་བ་མེད་པའི་གི་བརྡ་ཅན་ཨིན་པས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་བཛྲ་ཟེར། ཨ་ནི་ཨིང་ལིཤ་འདི་མི་འབྲི་མི་འདི་ཚུ་གིས་ཡི་གུ་འབྲི་ད་ལུ་བཛྲ་ཟེར་ཛ་མི་འབྲི་བར་ཕར་ནི་བཛྲ་ཟེར་ར་འབྲིཝ་མས་པ་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་སྒྲ་འདི་ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་རྡོ་རྗེ་ཟེར་མི་འདི་ལུ་ཏེ་གོ་བ་འབད་ནི་འདི་གིས་བཛྲ་ཟེར་མི་འདི་ཨ་ཙི་སྒྲ་མ་དག་པ་སོང་སོང་མེན་ན་ཟེར་ཏེ་ང་ར་གིས་དེ་སྦེ་མནོཝ་མས་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ།